Niyezge foni yake nayoso yikukanaso. Ate mai sting na yuli mai. Ya, Mister Sateo. Ah, bwana ndiwe. Ya, ya. Ah, ya, ya, ya. Ndandaula yayi. Kala kwa kuni. Okay, okay, aita. Eh, mnyane. Eh, mzana. Ayo, ani umoyo mdara? Ise tili makora. Eh. Namwe ndena mwambuni. Ayi, nane ngwe mwaka. Mwataka pevi mwemwe na nani waka. Bwino waka bwana, kuna nkuranga ya time na foni ya kuphyera yumo ngta. Eh. Kani waimbire awa. Ya, ya, ya. Chimwayi chiri kunisanga ine mdara. Chimwayi mbuni mnyamata? Ah, mwana mdara, mbwenu umanya wazungu wane wakugwira ku America. Mbwenu wana kugwira ku America bwana wali kunipa 3 million. Oh, 3 million. 3 million. Kwakuti ndalama iyi nja wana. Kweni ndalama zako zinyake nikuyikirengeko. So, bwana ine mbwe kuti, ah, mnyane nimuimbire. Eh, Special. Chifoni chakuphyera ichi niyezge mbwenu chukata. Chukata. Yezge mbwe chukata. Okay, so iwe nifumbe. Yeah. Ndalama izo kuti mzungu wakupasa 3 million. Yeah. Njakutaka yanjira kale kufoni? Apa ndi yikanjira mayiro. Yikanjira mayiro. Yeah. 3 million. Kwe para wakuruta wakupengeso zinyake ndalama? Akuti para iye akuruta ana 5 million iyo anipenge. Nkwakuti bwana ine. So, okay, so iwe monga enge iwe mnyane. Yeah. Apo tiye tipange vintu vakuti nge wehasa mnyane na after, you know, ukumanyaso kale. Yes. Nkukhumba kuti 3 million iyo, yeah, yanjira kufoni shinga uli kuti mbwenu uwenge wanichitako ndakasheya. Yeah, unipase kutangiti kuti uwonenge iwe kupasenge mzungu mbwenu ugwiriske ntchito, waona uli? So bwana icho nghanaghana ine nja kuti nkhayowoya kale kuti mnyane yani, mnyane nimuimbire Special. Ya, ya, very, very, ya. Ndalama ine ningampako uyu para ndalama yinyake yanjira iyi nimpengeko 50. Oh, 50? Eh, chifukwa chakuti kamkumanya mnyane ulendo ngamuyimbire ninge ulendo kumasinda uno. Mukatikhumbanga yayi mwanyane. Kweni sono chimwavi chimwe nkhuti mnyane la olo vingati uli ka 50 akani nimugawireko mnyane nayoso wakamanye pakwambirapo. Okay. So imwe mukuona uli imwe kuti nimugawire 20 kwakwa? Ya, ikwe yachepa. Pa 3 million yanjira kufoni kwa wakupenge kale 5 million. Yanjira kufoni. Chikukhumbika kuti tipange half. Iwe 150, iwe simama pa 150. Nadi wanganipasa 50,000? M'malo mwakuti tipangane hafu hafu. Ayi, ivo vingachitika yayi. Vingachitika yayi. Ayi, chipusu mbwenu nkumukoma waka. Ya, apo ndipo nakasanga ganizo liweme, nikome. Ya, nimukomenge, wansi ngatora waka ndalama zose. Iwe, kunichallenge ine? Iye, ndili ndi 3 million, challenge iwe. Kunine. Iwe. Ndikuonesa. Iwe. Sina ndipite kwina kwa. Ayi, zinthu sizili bwino. Ya phone bwino. Ah, phone za uno zukosi cho. Ambali kare kumwimbira mdara Special. Ayi. Ah, phone yake nayo yukanaso, kaya chitauli kaya. Ayi. Ayi. Ya. Uyu mnyamata ichikomba situmo wize ndithu, vinthu viri makora cha. Ya, ya, ah, Mister. Ah, ndimwe bwana. Eh, tafika. Ah, yayi, mbwenu ine nangwamba phone kare kuimba phone. Kuimba phone? Ah, ine phone ya sima naileka. Ah, ine phone zinu izi zasono zakuphyera nkhuzitemwanga yayi, ine nkhuzitemwanga phone izi. Yo, ye naileka dala chifukwa ya pa business yinyake. Okay. Ayo ya chomeni. Ah, bwana nampenjani makora. Na mzini nagona makora cho. Ah, kugona soli. Ine mbwe mwawona nigone ni usiku, nirote kuti imwe mwanizira. Ine? E, iwe. Ine, papa wakuti, ah, kasi, papa wakunezga kuti munyako ndiyo wakuyendera so mphiso. Iwe uli ufunda, iwe? Uli ufunda, wa mamora? Yayi. Yayi. Kuzira ine iwe munthu, kutemera iwe munthu. Usiku ine nangugona usiku, kugona usiku kuti nte wakazgo umo usanga kuti iwe ulizi. Para kuti ara wanthu mbwe parichi. Nkhope yangu ya ine. Ishi. Nkhaya imwe. Panji walipo uyu munyake wakuti mukayambana panji, na twake panji, so ncho chifukwa panji. Iwe, iwe, yayi, ine ndamba, ine mtemwana na iwe. Nkhope yako yiza misope. So, untha kuti nina misa usiku ine. Wangunizira usiku ine. Ewe, nikupusikizira yako, ewe na mtemwana ine. Kuma 1953, nini kupusikizira yako? Iwe, para mani kufunda, para ndalama zakupasa mzungu uyo, mamiliyoni ayo para yakufundiska, kwa ine chakara wakuleka kuiza so kwa ine kuti ushakapenda ufike, olo kuti ndalama zvinopasa kusangana na ngozi, ndiwose mani ufunge mai vichi, so kwa ine chakara. Amwe ambanga kweni nikomeni. Eh, nikomeni. Eh, nikomeni. Manyeni mkuwa wakafu. Nikupandira maitoko, ene 50,000 ndalama nikupe chitoko. Nikupandira maitoko. Ndaivi no mukuchita ndechiko kaya wanthu wakuru waranga ndo wakanyete. Mwanizira usiku. Eso namba vara makora kuti ayi ayi. Ayi ayi, ndalama ndi za vachinji. Ambani nge munga muna wana kavichi.